Ten un, á Chan. Toma ua códia, ten muito quemer. Tenes toucino, toma toucino buono. Cebolha. Cebolha mui buona. Buona. Scuita. Sabes quien anda acolhá? Quien? Antonho Páixaro. Sabes l que bamos a fazer? Nó. Bamos-lo a chamar a quemer, bai-se a arrimar. I depuis que quemer, solo l chamamos quando tubirmos arrebanhado todo. Stá bien. Bamos a fazé-la, bamos a fazer la caçuada del. Páixaro! Á Páixaro! Bós chamestes? Tu chameste? You nun l chamei. I tu? You tamien nó. You staba eilhi a apanhar brebas. Bós stais a quemer ua códia. Las brebas, fazes bien. Nós stamos a quemer ua códia. Ten que ser. Se nun quememos, morremos. Até lhougo, bá. Até lhougo, bá. I acho que estes muito hoije. Bota, bota, toma. Oh, lharga-se, pon. Oh, bota a ber, oh. Bota tu, bota ua tragada. Acaba alhá, puis, bino. Yá se bai Francisco. Yá se bai Antonho. Era Antonho, era Francisco. Francisco Lopes. Á Páixaro! Mas que me quereis? Bós chamestes outra beç? Tu chameste? You nun te chamei, i tu chameste? You nun te chamei, you a ti nun te chamei. You pensei que me tenies chamado, puis oubi páixaro. Nó, bá, adius. Oh, bós tamien. Bota, bota. Bota acá las pon, bota acá las pon, acá las pon. Oi. Acorda desto, acorda desto. Scorralhas. Á Páixaro! Á Páixaro! Mas bós chamestes-me outra beç, mas que me quereis? Tu chameste? Á Páixaro, tu nun oubes? Tu se calhar queries merendar, home. Ah, puis bós quemeis ua códia, bós nun sobra ua códia? Sobra, quieres ua códia? Quieres ua códia? You quiero. Anton bá, senta-te, tenes pan, tenes toucino i tenes bino i tenes tamien cebolha. Bamos a drumir ua séstia. You nun truixe. Bamos a drumir ua séstia, bá, senta-te, senta-te. Á Páixaro, cumo se fusse tu. Oh, home. Bota a ber. Bamos a drumir la séstia. Bamos a drumir la séstia. Yá benimos. Bós sodes bun rapaç, que you bien coinço. Figueira, bais na tue figueira. Bamos a drumir la séstia. Cuitado, Páixaro. Bun, bou-me a buer ua pinga purmeiro. Stou cun ua sede. Ai, ls almas negras, buírun-la toda. I agora que fago? Ah home, nin sequiera un poço hai por eilhi. Yá tengo sede. Deixa ber, ten na caçuola. I tamien quemírun todo. Mirai, nin cebolha deixórun. I pan? I pan tamien. Olha que bien me amolórun. Mas olha, you bou-los a amolar. Eilhes pensában que stában a fazer pouco de l Páixaro. Mirai. Pan. Ye buono, andas camino. Deixa star eiqui. I páixaro penado. Cun un chouriço assado, yá you quedo bien çcansado. Mas eilhes mal sáben que stan deitados arriba dun bespreiro terriço. Ai, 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 Jasus, miu Dius, las biésporas. Ai, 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 ai. Ai, ai, salba-me, ai, Jasus, ai, ai, Jasus. Sabes l que digo? Este nin páixaro nin stornino. Ye un gabilan. Ye berdade, Chan. I ye un gabilan, mas ten pan.